हड़ी गया, हड़ी गया बेसा, दासू फाड़ीने रोवा री कई जरूरत थी? ए, तने कई मालम पड़े, कतरी मेहनत करी थी मैं, अणा में रात रात दन दन पानी वायु तू, तू तो घरे हुई रियो खाली माली। अरे यार, ई दाजी मार ती माने कोनी, मने है नी, किने न किने बुलाना पड़े यार, हमजाड़ा वाते। मु है नी एक काम करूं, वणा मांगू काक्षा ने फोन लगाडूं। वी कई एक हमला आदमी है नी, तो मां दाजी ने हमजाड़ देगा वी। हेलो मांगू काक्षा, हूँ नात्यो बोल रो। हाँ बोल, कई वयू? ओ मांगू काक्षा, थे क्यां भी वो नी, तो जट मां कुड़े आई जाओ। मां दाजी घणा जोर जोर ती आंगेड़ा पाड़ी पाड़ी न रोई रहा है। कई वाते रोई रहा प्रभुलाल जी? अरे कई केवूं ओ मांगू काक्षा, हवेरे उठीन देखा कूड़े आया तो देख्यू कांदा में पानी भरई गयू, तो असा आंगेड़ा पाड़ रहा के भगवान ते मार नुकसान करी दो न मार कांदा में पानी भरी दू ने। मु पूछवान आयो तो मन बकी रहा के तन नगेन पड़े, मैं रात दन पानी वायो अणा में ने तने मेहनत कतरी करी मैं, ई में तो ई भरई गया, भगवान कई करी वे ते, कई रा कदी रही। जट आओ, ते हमजाड़ा ना अणन। अरे यार, जी फेर यो बड़ो मैटर है यार। तो मु अबार आऊं, रुक तू, वांज रुक जा, मु अबार आऊं एक 10 मिनट में। हाँ, ते जट आई जाओ, नी तो आवरी गंगा बही जागा न्या, घणा जोर जोर ती रोया, आव घणा टपकी रा। आओ, आओ, मांगू काक्षा, देखो कसा रोई रहा ई, ते हमजाओ जट ना। हाँ का, हमजाड़ा ने ज आयो हूँ, बाजू या तू थोड़ो। हो, हो, हो। कई प्रभुलाल जी, मु कई हुनी रो आ रियो। ते घणा जोर जोर ती हांगेड़ा पाड़ीन रोई रहा ना कांदा र चक्कर में। कांदा र चक्कर में थाणू खून कई लेवान बारो यार थे। बूढ़ा वई गया अबे काम करता करता थाणा। शांति राखो यार थे, रो मती यार अबे। अरे यार मांगीलाल जी यार, घणो बड़ो नुकसान हुई गयो मारे यार। ई कांदा में घणी मेहनत करी मैं, दाणक्या रा पया भी नी निकरेगा, ने ट्राली में रही कांदा पलरी गया, ने ढेर में पानी भरी गयो, उगरा कांदा अड़ी गया मारे। अरे रोवे कोनी आदमी, नी त के दांत काढ़े यार, यार नुकसान अतरो बड़ो वई गयो यार, थाने वेतो तो थने मालम पड़ती यार। अरे यार, अबे रो मती यार, थे दांत काढ़े इतना, इतर कई लेवान रोई रहा यार। ने मारे कई एक मु वाऊं स कोनी, मैं थणा पेला स कई दूं, तू मत वाव, घणो बड़ो नुकसान वेगा, हल्के वावणी वेगी वई जागा। अबे रो मती न, सोयाबीन वावा र तैयारी कर लो अबे। ए यार, कई रो मती यार, घणो बड़ो नुकसान वई गयो मार तो यार। अरे मन तो घणो रोज आई रू यार। अतरा कांदा वगड़ी गया यार, घणा पया आता। ओ पया तो कई नी आता, 2-3 रुपया किलो जाई रहा ई तो, पर फेर भी मु तणा न हऊ वाते कही रहा हूँ के जसा वे नी, हऊ वे तो विणेल जो अणानी खारी में फेंकड़ाई जो। ने अबे सोयाबीन वावा र तैयारी कर लो, कई क्यो आईगी, वईगी वावणी। तो लोका ट्रैक्टर साली गया न थे भी सलाड़ो ट्रैक्टर। अणा कांदा लईन बई रोगा तो फेर थाने सोयाबीन पासे पड़ी जागा। हऊ वाते कही रो मु तोर। हाँ, ते तो हऊ वाते ज कही रहा हो, पर फेर भी मार नरो नुकसान होई गयो के। अरे यार प्रभुलाल जी मत रो यार, ने ते सोयाबीन वावा र तैयारी कर लो भाई, कांदा थगरा वगड़ी गया, ने सोयाबीन रो बिजवारो तैयार है के कोनी थाणे? बिजवारो क्यां तैयार है, मु तो ओची रो तो वावणी लेट वेगा ने। अरे कई ओची रहा था यार, वावणी वईगी, जट तैयारी कर लो, आज कर लो सब खातर आतर ने वाय दो यार। थे इतर नुकसान में थाणा कांदा नुकसान में गया है, सोयाबीन में नुकसान में चल जाओगा थे। रो मती न अबे, तैयारी करो, जट जाई ने बिजवारो लाओ, के घरे है? घरे क्यां है यो, लाणो पड़ेगा मोल। अरे तो लाओ नी यार, कई रोई रहा थे, रो मती अबे, हाँ। उठो फटाक। अरे यार, थे फेर भी उदास हो, थोड़ो मुस्कुराहट लाओ ने सोयाबीन रो बिजवारो लईन आओ। हाँ, ठीक है, अबे असाज जाईन सोयाबीन रो बिजवारो लईन ने खातर लईन आओ। नानी नात्या ने भी लई जाओ, जा रे नात्या। हो काक्षा, जाई रो। थाए मांगीलाल जी, मारी आंखा खोली दी। अणा कांदा चक्कर में मु बैठो तको रेतो तो मु सोयाबीन में पाछे पड़ जातो। अणती मु थाना ने हाथ जोड़ीन धन्यवाद करूं थाणो। थाणे हरको मित्र सबने मले ने और कई नी, बस असूस केणो तू मन। थाने गाम में वावणी वई गई है, सोयाबीन वाइजो, कांदा रे पासे मत पड़े तका रीजो। हाँ, ने वीडियो ने शेयर करजो, लाइक करजो, चैनल ने सब्सक्राइब करीजो, नीरू देसी फान। ने अबे कई एक माने गाम में थोड़ो काम थू अणती मैं वीडियो रे वणावा में पाछे रही गया। ए थेन चाहो के थाणो देसी भाई भी आगे बढ़े, अणती सब्सक्राइब करीजो। लाल कलर रो बटन दबी जानो चाहिए, मु कई जानू। ओके नी? वो अतरा दन वच में वीडियो नी लाख्या, कई एक थोड़ू काम चाल रू तू। हवन चाल रो तो अणती। अबे फटाक लाखवा लाग जाऊंगा वीडियो, रोजाना वीडियो मलेगा थाना। तो रोज लाइक करीन, शेयर करीन, सब्सक्राइब करीजो। तो पहला ती सब्सक्राइब करी दो, बेल आइकन ने भी दबाइजो। हाँ, बार-बार केवा जरूरत नी पड़े। ने बार कई भी केवा में गलती वई गई है तो माफ करजो। वीडियो ने कई मतलब चैनल ने सब्सक्राइब करीजो। कई प्रभुलाल जी सही सही को के चैनल ने सब्सक्राइब, वीडियो ने लाइक करीजो। धन्यवाद आप सब रो।